Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. Tara, haere mai, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi ʻāpī nei, te mea tei ʻō nei tātou i mua mai i te fare haʻavāraʻa, nō te iho ā haʻavāraʻa o te tāvana Oscar Temaru, tāvana nō Faʻaʻā, e tei mua atoʻa i te tahi ā tiʻa atoʻa, nō ʻō roa mai ʻōna i te mataʻeinaʻa nō Papenoʻo te haereraʻa mai, tā tātou ia e uiui ana i te tahi mau manaʻo. ʻIa ora na Pāpā, tō ʻoe iʻoa? E, ʻia ora na, e parau mātāmua, ʻia ora na paʻi i te fārereiraʻa i teie mahana. Nā ʻoe mau, tō iʻoa ʻo Nomu Faʻaʻua Teamo a Hari. Nō Papenoʻo mai, nō Papenoʻo mai roa. Tē haere mai e turu i tō mātou, tō tātou nei tāvana, Oscar Temaru. E aha te tahi manaʻo nō ʻoe i niʻa iho i te faʻanahoraʻa, nō niʻa iho i teie haʻavāraʻa e tupu ra i teie mahana? E, ʻia hiʻo i roto i te haʻavāraʻa e faʻanahohia ra nō tō mātou tāvana, tō tātou tāvana, e haʻavāraʻa poritita. Haʻavāraʻa poritita teie. ʻUa ʻite mai tātou hōroʻahia te Hau Farāni. ʻIa, te Hau Farāni, mau peretiteni atoʻa o te Hau Farāni, i te mau hāʻiriʻiri tā rātou i hoʻi mai nei i te fenua. Teie nei te auraʻa, ʻaita ʻoe e turu ra i terā manaʻo? ʻOia. ʻIa, ʻaita ʻoe e turu ra terā manaʻo ʻoe, e terā paʻi haʻavāraʻa e faʻatupuhia ra i niʻa iho i te tāvana? E, ʻoia, tē turu nei au ia Oscar Temaru, te tāvana nō Faʻaʻā, nō te mea, i tāʻu hiʻoraʻa, haʻavāraʻa, nā ʻoe parau na, tīoioi teie. Parauhia nō te rātio Te Fana, parauhia nō te mau ʻohipa hope roa tāna i rave. Nā ʻoe ʻaita. Tāʻu hiʻoraʻa, ʻaita hōʻē, tā hōʻē tāvana. Ha? ʻAita hōʻē, terā rā i ʻō mai. E, ʻua ʻite ʻō mai, ʻō mai mā. Terā i ʻō mai. ʻUa ʻite pāpū ʻia pātaʻi mai te ʻō, nā roto i te aho taʻata pauroa, a? Terā ia. Māuruuru maitaʻi Pāpā. Māuruuru. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des Hiti FM, la plus belle des radios.